Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Түглҗәхнә Яджин Светлана. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Элстин 7-гч микрорайона Диилврин паркд давсн концертд орлцв. Энд балһсна әмтн, кесг үйнрин элчнр хурв. Цуг эдн җирһлин шунмһа орлцачнр. Эврә орн-нутган батрулҗ, энүг делгрүлхд дурта седклән өгсн әмтн болҗана. Цуг иим ухан-тоолвр өдгә цагт Әрәсәд бәәх әмтиг негдүлҗәнә гиҗ эврә үгдән Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла хотл балһсна әмтнд ханлт өргв. Мана келн улсин ухан-седклин һол зөөрнь төрскндән дурта болн өвкнрән тевчдг седкл болҗана. Мана келн улсин ни-негн бәәдл экономикд, номд, технологид болн сойлд күцәмҗд күрхд дөң болв. Эн өдр сойл келн улсин үндсни ул тогтаҗах нег әңгнь болҗана. Концертд баһ наста коллективмүдин үүдәлт үзҗ болхмн билә. Эн болхла дәкәд нег үйнрин залһмҗ болн авъясмуд хадһлгдҗах бәәдл үзүлҗәнә. Көдлмшин өдр болв чигн көгшн болн баһ наста улс ирв. Эдн цуһар байрта болн иргчд иткмҗтә эврә санаһарн хувалцв. Тәәз деерәс олн организацмудын болн ведомствин элчнр йөрәлин үгән нерәдцхәв. Артистнр болн таңһчин үүдәлтин коллективс эврә билгәрн байрлулв. Кесг зун таңһчин әмтн эврә төрскн һазртан өгчәх дурна ухан-седклән медүлцхәв. Хальмг Таңһчд күс-дундур җил давсн 110-гч салу мөртә хальмг дивизин тууҗд нерәдгдсн төсв күцәгдв. Талдан келн улсин цергтә хамдан хальмг дивиз Алдр Төрскән харсгч дәәнә җилмүдт СССР-ин өмн үзгт немшин фашистнрин дәврлһиг сөрҗ йовсмн. Эн төсв «Мана зөөр» тууҗин болн сойлын зөөр хадһлдг буйнч көрңгин ахлач Иван Басанговин нилчәр давв. Давсн көдлмшин ашнь Уташ Очировин, Сергей Заярный болн Лариса Бадышеван хамцу кесн дегтрин ул тогтав. «Ваш подвиг сердцем мы храним» нерәдлтә дегтрин презентац Амр-Сананын нертә келн улсин дегтрин саңд давв. 110-гч салу хальмг мөртә 110-гч дивизд нерәдгдсн төсв күцәлһнә йовудт 110-гч дивиз дәәллҗ йовсн орм тал мөртә поход кегдв. Эн дегтрин презентацин йовудт мөртә походын наста гисн орлцач Андрей Аконов орлцҗ, иим дегтр барас һарсн йовдл тууҗин зөөр хадһллһнд болн баһчудт төрскнч ухан-седкл үүдәлһнд ик орм эзлҗәнә гиҗ темдглв. Хальмг Таңһчд бүртклгч кассов аппарат олзлҗ авсн ору 2024-гч җилин туула сарла 8 җува арслң мөңгнәс үлү болв. Давсн җилин эн кемлә дүңцүлхлә, 2,5 җува арслң мөңгн үлү. Әрәсән ФНС-ин сүл җилмүдт отраслин төсвс давуллһна дамшлт күцәҗ, эднә үүлдвриг ил һарһҗ, орҗах мөңгнлә ирлцүлҗ, хазнд алв оруллһна көдлмш давулгдҗана. Эн зака күцәлһиг бүртклһнә йовудт ККТ онц хулд кедг һазрт болн ярмд олзллһна көдлмш бас давулгдна. Дәкәд болхла өдгә цагт «Олна хот уудг һазр» төсв күцәгдҗәнә. Эннь алв өгчәх улс бүртклгч кассов аппарат олзлх, кассов чек өгх зөвтә. Эн төсвин йовудт алв өгчәх улсин финансин эдл-ахуна үүлдврин шинҗллт давулгдҗана. Кемр энүнә ашар бүртклгч кассов техник олзллһна халхар эндү бәәхлә, государственн бүртклһн давулгдхмн. Басан Городовиковин нертә Хальмг ик сурһулин үүдәлтин студь Манҗиевин нертә Хальмг госфилармоньд нарт делкән күүкд улсин өдрт нерәдгдсн концерт үзүлв. Дуучнр, инструментальн, хореографическ коллективмүд ирсн улсиг олн зүсн эрдмәрн байрлулв. Хальмг улсин дуд, Кавказин улсин биид, цигдүдин болн таңһчин һол ик сурһульд сурчах һазадын ордудын оютнрин соньн билг әмтиг байрлулв. Ик сурһулин ректор Бадм Салаевин темдглсәр, ик сурһуль сән чинртә медрл өгсн деерән оютнрин билг делгрүлх арһ бас өгнә. Элст балһснд «Белая ладья» цуг Әрәсән шатрин марһана муниципальн девсң эклв. Команд болһнд дөрвн күн, тогтасн зокалар нег күүкн орлцҗана. Орлцачнрин насн 14-әс баһ болх зөвтә. Наадн швейцарск системәр нәәмн девсңгәс тогтна. Муниципальн девсңд школд давсн марһана дииләчнр орлцҗана. Хойрдгч девсңгин нүүрт йовх һурвн командс таңһчин девсңд орлцхмн. Цуг командын болн салу тооһар диилвр бәрсн болн нүүрт һарсн орлцачнр темдгтә медальмудар болн һашгудар ачлгдхмн. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһҗай.